ТӀарикъаталъул устарзабаз жодоцо тӀухьдуздаги хъвамун, тӀукӀа чӀечӀун нилъеца СагӀид Афанди, СагӀид Афандиин абулеб. Балагьеха, СагӀид Афандияс МажмугӀату Фаваидалда щиб хъвалеб бугеб Загьабиясдаса накълу босун, أنت فاجر абила. Мун мунагьал гьарулев чи вуго, мун квешав чи вугин аби. Цинги ха, мун мунафикъ чи вугин аби, мун зиндикъ, أنت زنديق-ин аби, أنت فاسق-ин аби, гьелда релъарал жал бусурбанчиясдехун аби, كله حرام, кинабго хӀарамаб бугил. Кинабго хӀарам. Амма интернеталъ суратги лъун хъван, мунафикъин хъвадулев, шакалин хъвадулев, заргӀанасеб лъимерги бачӀун, сунцеракъа, цинги ха жив гьавурав, херав жиндир эмен гӀадинасев чиясда гъоркь, гьелдаса адаб гьечӀолъиги, гьелдаса къадарлъиги букӀизе рес бугищ? Нижеда гьединаб жо бихьидал рекӀеде щула МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ дарсида бицараб жо. ХӀамаялда цо ахӀи хӀурккедал, жиндир иссулгун пикру данде бачӀичӀогойин амун цо гӀолохъанав вас лъугьун вугила жиндир эменгун къацандиз. Иссуца амун бугила гъосда, гьаб кинабго балагь бугила, дир вас, гьев мун гӀадинасеб лъимер, жив гӀадинасеб херав чиясда данде къацандиялдалъун бугебха. Къацандиялдалъун бугеб. Гьеб нилъеда лъазеги, жакъа къоялъ бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Хадубги хъвадулеб бу Загьабияс, живго СагӀид Афандияс МажмугӀату Фаваидалъул 151-абилеб страницаялда рехсулеб бугеб гӀурусалъ перевод гьабураб накълу босун Кабаиралдасан, 263-абилеб страница Кабаиралъул, يخشى على العبد بها, гьел жал абунани, гьагъал أنت فاجر، أنت منافق، أنت زنديق، أنت فاسق وأشباهه, يخشى على العبد بها سلب الإيمان, иман чӀукӀун хвеялда хӀинкъи бугил. والخلود في النار, жужахӀалъуве жив иналдаги хӀинкъи буг. Ибрагьим гӀолари, къаса къачӀечӀо СагӀид Афандияс, гьамуна СагӀид Афандияс, гьамуна СагӀид Афандияс, гьабги лъев СагӀид Афандияс абураб бакӀалда рачӀа жакъа къоялдаса нахъе гьеб концерт лъугӀизабизех. Гьеб буго жакъа нилъее къварагӀараб жух. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀакъидаялъул рахъалъ, жанисан рекӀелъан Аллагьасде иман лъуларел мунафикъзаби рицичӀо цохӀо ХӀузайфатул Яманиясда гуруг. Гьаб нилъехъа вахӀю рещтӀарав чи щив вугев, гьав гьав вуго, дов дов вугойин абизе. Амма сулукияб нифакъ хал гьабунани, витӀаха букьарасухъе кье, салафияв вукӀа, суфияв вукӀа, букьарасухъе кье цо 300 000, 400 000 гъурущ, цо моцӀудаса нахъе щвезабейил амун, чамас къотӀи тӀубазабулев. Яги цо аманаталъе цо жо кьун те, яги цо аманаталда цо жо бице, чамас гьеб цӀунулеб. Мунафикълъиялъул гӀемерал сифатал ругелъидал каказе рачӀунгутӀиялдаса байбихьун, гӀедегӀун как баялда релълъун, гьелдасан байбихьун накъру салат, ва цо цогидабги гьереси бициялдасан байбихьун, мунафикъзабазул сифатасан Къуръаналда рехсухъе, жакъа гьечӀев чи нилъер чинги чан ватулев. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жиндаго хӀинкъараб маха жив мунафикъчи вугодай гьечӀодайин амун хӀинкъуларев чи вихьизавеха, дие цо гьев чиясе сайгъат кьезе бокьун вуго, 14 векалъ нахги вачӀун гьедагӀан цо кутакав камилав чи ватизе къварагӀун вуго. Кивгъав вукӀулев? Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо.